Wakati Isa Almasihu aka shivandre djumatsi, akosomedza trongo nyengi ha urumia mifano. Suku Isa aka karibu na ibahari, dunia nyengi ya wantru ija ingulidzana karibu na waye, ata angia moni na ijahazi. Aketsi, na pia idunia ihimi wangoni na imaji. Isa awambia: Vuka mlimizi akondromiza mbeu shambani hahe. Wakati akomiza, baandhwi ya imbeu ipuha ndziani, wantru wakoigada na zinyunyi zakoila. Na baandhwi ya mbeu tsena ipuha harimwa arudhwi yendza mawe, tsungu imee, yakohuma, maana kayakopara uburuda. Na baandhwi tsena ipuha uharimwa miba ikao yakomea vwamoja. Imbeu iyo yamotsaha itrende, imiba ile yakoiua. Be vwa yangina yashuka harimwa arudhwi ndjema, imee, itowa na mavuna, ka kila moja yakotowa mbia 100. Isa arongoa tsena: Kula mwendza makio ya hukia, nakie. Basi yamaswahaba yahe yamudzisa Isa imana ya mufano ule. Sa iyo awadjibu: Mupara ujuzi wa zisiri za ufalume wa Mungu, be ju la wantru wangina zijidziwa ha mifano, ile wajue wangalie, be kawasiona, wajue wakie, be wasielewe. Isa aeledza: Ini de imana ya mfano unu: Imbeu de yamakalima ya Mungu. Baandhwi ya wantru wa mauri de inyango ya indzia imbeu yapuha. Wao ukia, be shetwani waye uja atowa yamakalima ya Mungu rohoni hao, ha huwazivilia wasamini bila wasihuyiwa. Vwa tsena wanadamu walio sawa na arudhwi ilio na mawe. Wao ukia yamakalima, wabuzu wayarenge ha furaha. Be kawayalisha yashusha mizi, wao uwamini harimwa muda mshashi, be wahidungu jerebula wao ulisha uwaminifu wao. Imbeu yapuha uharimwa imiba, de wale wakia urongozi, be wao uhafiliha na zitaambu, utajiri, na lada za dunia. Wao kawatowa mavuna. Basi, imbeu yapuha harimwa iarudhwi ndjema, de wao wavulishiao urongozi, wabuzu wausiki fetre ha roho ndjema na waminifu. Wao ustahamili ata watowa mavuna mema. Uwo de mfano wa mutru atabuo. Nisumulishani vavo, Mungu nambarikisheni.